อาจังไอเห็ดมอดีมอเลยโหเจ้ามอดีเนาะ ตัวย้อมกะเลยก็กะกลับตี้นั่น กลับไปเหมือนสี่เที่ยวอะ เหมือนหลุดไปอะ คนมีแฮง กี่กูคนกะลักก็บ่ออก สู่ห้องตู้กะสุด ทันมันจะออก นั่นนะ เสียจะเฮาคนเจ้ามูเจ้าชิ้นมาอย่า ตัวปี้เหมือนกันก็ล้มๆ ให้ไป อีปูก็มีสิทธิ์ขึ้นเกินเตี้ย ลีอันเตี้ย ก็เขาเริ่มหา เริ่ม 65 เนาะ 14 จะใกล้สุดกะไปอ่ะ 14 15 16 อ่ะ มันมีสิทธิ์เตี้ย บ่ โอ้ย ตัว อยู่เหนือลอยอ่ะ เออ อยู่นั่งลอยก็มาปวดลอยก็หึ นี่เขานั่งเมืองไลเขาก็ อันนี้ข้องว่าช่าง ทำเมืองไล เปิ้นว่าทำเมืองไล ทำเมืองไล เออ มันอยู่อันเมืองกาหะนะ มาอยู่เมืองไล อยู่เมืองไล เออ อันนั้นแหละ นั่งปะฮอดจิงกู่เกิน เขาก็จะออก นั่งเมืองกาเจ้ากาเมืองไลเหรอ กาเมืองไลเดี๋ยวกานั่งจิงกู่ยัง อันนี้ข้องว่าทำพระบาทเมืองไลเนี่ย เออ ทำเมืองไลอ่ะ อ๋อ ให้จิ ยังทำล้มมันนั่นน่ะเนาะ พออีนั่ง อันยังทำล้ม ทำแดงอันน่ะ มาอ่ะ นั่นเมื่อเขาก็จะห้อยหลัก บ่ ห้อยกุ้งสืบไปแล้ว เหมือนกลางวันไม่เลี้ยงเลี้ยงเขาไปอยู่บ่ โอ้ ตัว ให้ที่เปิ้นน่ะทำล้มเนาะ เมื่อเขาก็มาล้ม ตรงไหน ก็มีเช่นเดิม ทำมันนั่น อ๋อ มีหาหู แล้วก็อีนั่งมีทำนั่นน่ะ ที่สี่หูเป็นเหมือนน่ะพระเจ้าโปไว้ อาจจะเปิ้นน่ะกองใจเนาะ อ่ะ มันเหมือนกองนั่น เอาเตียวไว้ เอาเหมือนไอ้เห็ดได้เป็นหินน่ะเนาะ เพิ่นก็วุบซะแล้ว ไม่ย่าอยู่นั่นหูทำมา ไม่เสียงมันเนี่ยหน่อยย่า แน่นดีแน่นนะ ปิ้นมาหินน่ะ เออ ปิ้นมาหิน เจ้า พระเจ้าแปลงได้ก็เหมือนเป็นกองว่า กองใจ กองใจอ่ะเนาะ เพิ่นก็วุบ ไม่ย่าหูกอง อ่ะ มันนั่นเนาะ อยู่นั่นกองลอยนั่น โอ้ จะมีเศรษฐกิจจะจำกำจำวนน่ะ ดีอันดีดี โอ้ เมื่อเนี้ยก็กัดทำไปนะ ก็กัดทำแล้วเนอะ เมื่อนี้ก็ สู่ห้องตู้กะเนาะ สู่ได้จัง เอาเลยออกไป ซึ่งมัน ไม่แห้งก้นกันลากล่างออก เหมือนหลุดไปอะ ก็ดีอันดีดี ซึ่งว่าที่จะเฮากะจำกำจำวนที่น่ะ อันนี้วัดที่อยู่นั่งลอยน่ะ เออ อยู่นั่งที่หินน่ะ นั่นเนาะ เฮ้ย กะก็เอาขอกนี่ เออ กะก็ ไหนก็ลอยก็อุ้มเดียว อุ้มเดียว กะจีหมื่นจีแสนคนก็เหมือนไอ้ อันนี้มีสิทธิ์ที่ อุ้มเดียวเนาะ เออ ไหนก็อุ้มเดียว กินน้ำเนาะ เออ น้ำ เปิ้นว่าน้ำทิพย์ น้ำทิพย์ น้ำทิพย์ อันนี้ก็อยู่เจียง บ้านไลหั่นนะ เออ อยู่เมืองไลน่ะ อยู่เมืองไลอะเนาะ เป็นเมืองอะเนาะ เออ เป็นเมืองเลย เป็นเชียงเลย เออ อันนั้นเป็น โห ชื่อว่าเจิงชิน แต่ว่าชื่อเมืองไล เมืองไล เออ แล้วชื่อ โห ชื่อว่าเจิงชินเนี่ย เจิงชิน เมืองไล เมืองไล อ๋อ มันออกในถ้ำอะ เออ คนเฮาว่าถ้ำ มีถ้ำ หาฮู้อะ เออ มันออก ในถ้ำอะเนาะ เออ ถ้ำ อยู่ในถ้ำ พระบาทเมืองไล เออ พระธาตุ ธาตุเมืองไล เออ อ๋อ แล้วจะมีอันหนึ่ง อันหนึ่ง พวกเขาว่าเนี่ย พระธาตุผาเสือ พระธาตุลอยก่อนนั่นน่ะ โอ้ ที่มีสิทธิ์ แต่พระธาตุผาเสือก็เป็นหินโล เหมือนของขลังเนี่ย กะตั้งวิหารทางเหนือนั่นน่ะเนาะ อ๋อเหรอ เออ ตั้งพระธาตุผาเสือก็เหมือนกะตั้งวิหารไปดู ที่นั่นเนี่ย ตั้งหินนั่นแหละ ออกน้ำโวไว้เยอะ สวดมนต์กันเนี่ย เขาก็ไหว้ธรรมะ เออ ก็ไหว้ห้อยเสียงพระเจ้านั่นก็ ตักลอยตักกิน เออ ก็ตักกินแล้ว ก็จีหมื่นจีแสนคนก็ตัก ก็หมดล้นออก ล้น เออ หมดล้น น้ำใสใส ตักแล้วก็มีมาแถม เออ เขาก็ยังน้ำก็ว่า ก็ตักนั่นแหละ อันนี้เจียงไลเนาะ เออ อันนี้อยู่ เมืองไล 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 อันนี้อยู่ยุมพิน เออ ยุมพิน เออ อันนี้อยู่ยุมพิน อ๋อ อันนั้นทำอันนั้น ตัวข่อยเขาว่า ตัวข่อยเขาว่านั่นเลย อยู่เมืองไล ทำ เมืองไล ทำเมืองไล อ๋อ เปิ้นแอวหลายเด็ก เมืองไล เมืองไล กินไหน ตู้เขาก็เป็นผ้าเป็นสัง เปิ้นไม่แอวหลายเด็ก เปิ้นไม่แอวหลายนะ เออ ให้เจ้าอยู่นั่งเจียง เจียงกู่นั่น เจ้ายังเป็นอันนั้น เปิ้นเอาวัดเลี้ยงหลวงอันนั้นจะเป็นวัดเนาะ อันเจ้า ถ้าเป่าสูสูเป่าถ่า อันนั้นเสียแต่เปิ้นขึ้นกินช่าง อาญาเมียซึ่งก็ซื้อกินในยังออก อันก็เป็นฐานนั่นแหละ มอยามมาอยู่ซึ่งโกสีขึ้นกับโปงนั่งเหนือจอมหินน่ะ อันนั้น ย่านเขาเลยนั่งมาเห็นอยู่นั่ง เห็นเจ้านายนั่งเด นั่งเมืองโวเจ้าเผา โกใหม่เผากับปลูกใส่จอมหินปลูกเลยออกจะเป็นเจ้านายเมืองโวเนาะ ว่าเรียกคนนี้อยู่ฐานนั่นมาอ่ะ ดีเด็ก ให้ที่ออกการนั่งที่จริงคือออกการนั่งเที่ยวจริงกูที่เรื่อง อันจะหินโกอ่ะ ตัว หินโกนั่นแหละมีห้อย 80 หลักน้ำสูงมัน มายาหินมันเหมือนได้สูงๆ ถึงกับในมันโกง ในมันโกงโกงมา มาอยู่ในธรรมะ ฮ้อย ปายสองฮ้อยโกน อันมันก็วิเศษเต๋ๆ อัน เออ นี่เขาเช็คกินกูกะหันน่ะ คือหันหินกู มา ยะ ตังสุก โอ้ อันยังเหนียวอยู่ กลางจิมน่ะ โอ้ย ไอ้ก็พระเจ้าปูไว้เนาะ พระเจ้าเฮ็ดไว้เนาะ เออ อ๋อ พระเจ้าปูไว้เฮ็ดมัน เออ เนาะ ให้จริงยังปะตาหิน อันนั้นก็ลีอ่านหิน อันนั้นจะเป็นหินในสองหน่วยเหมือนในอยู่ เหมือน ในสอนกัน เจ๊แจ้งเขาเหมือนในกาเนาะ เขาเหมือนในกาเนาะ เออ เจ๊แจ้งสีกลางเนาะ กาใด แล้วอะไร แล้วก็พระเจ้าเลยเอาห้อยมือมันมาตาใส่ในใบห้อยมือ เหมือนในใบห้อยมือ สู่คนเฒ่ายามเสือ สองอาจจะหินนะจังมะ อันจะสองหินอันไหนเหมือนไหนแหละ อีมัดตังเสนอไหนย่ามา คนเขาว่า เขาเอาไม้อะไรอยู่ที่หน้ากูเลยอยู่ที่เดียวนั่งอันไหนเอาลาดเลย เกาะเปื่อนว่า วันเดียวจุ่มเมาหรอก อันก็วิเศษมายาเนี่ยถึงยามเวลาคนเมื่อแอวห้อยกินห้อยเสียงปะก็เกิดขึ้นม้วนเดียวเดียว มายา ก็ขับก็ป่อนเนาะ มายา ให้กองให้ยามให้เข็ม มายา ก็ป่อนก็ขับ เนี่ยจนถึงยามแอวทำมา ก็ไหวทำมาไหว ห้อยกินห้อยเสียงพระเจ้าเนาะ มายา ทั้งเมืองที่เลยก็มาขอนเวลาม้วนเดียว เป็นที่แอวกันนี่เนาะ เออ อ๋อ อันไหนก็มีสิทธิ์ติ อันนี้ปะตาหินนี่ก็หิน อันนั้นแหละ อันเป็น มีซาวเวียดกงเสือ ที่พวกอันไหน เหมือนในอยู่ อันหนึ่ง ไป เออ เหมือนในอยู่แหละ เออ เหมือนในกองของ โจ้ ไปสูงไหนเนี่ย พระเจ้าเอาห้อยมือ เอาห้อยมือโลอยู่มือเนี่ย ไม่ ได้ตามไปเนาะ โอ้ อ๋อ อยู่เมืองวอเนาะ เออ เมืองวอ ลูก ว่าจะ ลูก จริงกู ลูกจึงฮงกาเมืองวอนี่ 300 อะ เออ 300 ลัก ไม่ วันเดียว 300 ลักอะ คนตั้ง ดี วันเดียว ตาปายสองตาหลาดีก็พอเท่านั้น พอแล้ว เนาะ เออ กะถึง โอเค จริงฮงอะเจ้า เออ แล้วก็ลูกเตียน อันไม่ลูกที่เฮาย้ำในชิมฮงลากาก็ มีรถหน่อย แองตู้เขาเลย กาก็ยังปองมาไหลอยู่นี่ เดี๋ยวนี้ง่าย เนาะ เออ คนตั้งดีอะเนาะ อันนั้น ไม่ใช่ไปออกกานั่ง จิงหุงออกไปกาที่นั่นก็ปิ้นย่านเจ้าสุขขึ้นหม้อน่ะเนาะ วันนี้เปิ้นเนี่ยเอาคนตั้งสุดเลย ม่วนช่างก็เปิ้นตองตั้งเติม ตอง มันแหละ สมมุติอะเนาะ เออ เปิ้นตองม่วนสมมุติอะเนาะ ไปอะ เออ ตองตั้ง ตื่มมันเข้าไป เหตุคนตั้งโหลดได้เนาะ แต่คนตั้งโหลดก็เพิ่น ยามเฮาไปก็ไป ยามลองมาเป็นศีลหนึ่ง ขึ้นไปศีลหนึ่ง ลองศีลหนึ่ง บ่เหมือนที่เฮาได้ศีลอยู่ทางอันนี้แหละ บ่ไหลอะ เออ บ่ไหลชากันเนี่ย ยามขึ้นไปก็ขึ้นไป ยามลองไปก็มีคนตั้งสองศีลแหละเนาะ โอ้ อ๋อ ใช่แล้วเนาะ เออ ตู่เขาเลย แล้วก็ลูก เหมือนว่ามีเวลา ลูก มื้อแอว ลูกที่เมืองบอนั่น กาเมืองกานี่ 30 เอีย เนาะ 53 หลัก 53 หลัก เออ อ๋อ คุณเมืองกาและเมืองวอนี่ปากเหมือนกันนะ เหมือนกันสำเหมือน เหมือนกันนะ เออ เหมือนกันสำเหมือน เป็นตู้สะเป็นไต้หูสำเหมือน อ๋อ เออ ตั้งกินตั้งต้านก็เหมือนที่ไหนหรอก เหมือนกันเนาะ เออ ไอ้ต้านมานี่ที่ไหนมันก็เหมือนเมืองหมูอีกหนึ่ง เดี๋ยวไหนเช่นเดียวต้านไหนคนเขาว่าต้านจ่างต้านโวอันไหนจะ ว่าอย่าเผยต้านก่อน บ่ใช่ว่าเอาคำเฮาขับกำก็ดี บ่กำก็ดี แต่ต้านสองวัน สามวัน ห้าวันก็เหมือนเนี่ย ถ้าญาติก็ร้อย เออ ร้อยเดียวเป็นหมู่เขาเนาะ ร้อยเดียวก็อีกกูละ อีหยังดีๆ เอาสาวดีๆ หลังวันนี่เป็นโถมีต่างพัดแถง เออ เหมือนไหนเงิน เออ ตั้งเหมือนใสจะเหมือนใสติๆ เออ อีปอนี่เป็นคนเมืองวอแต๊ๆเนาะ เออ คนเมืองวอแต๊ๆล่ะ อีปอก็เมืองวออะ เออ อีปอก็คนเมืองวอ เนาะ เออ คนเมืองวอ เมืองวอ เมืองวอก็พระเจ้าโปรย วอเกอ วอเงิน วอคำ ทั้งก็มีหมด อันนะ ออกมาที่วอเกอวอเงินนี่เนาะ พระเจ้าเปิ้นเอาเมืองวอ เมืองวอจ้องกัด พระเจ้าก็โปรยห้อยตีน้อยเสียงใบหลายกันนั่นก็กัดเมืองวอ แต่ก็มายามว่าเรียกก็ยังอยู่ อันยังโวเงินโวคำเหลือหลงเห็นเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวนี้ ไอ้เจ้าโวเกอร์ก็มีมาอ่ะ โวเกอร์ได้ลักแอว กะขันดินข้างออกกะที่ไรก็มาอ่ะ อ๋อ โอ้ โวเกอร์ก็มามีสุสานปี อ๋อ ยังปีเรื่องนี้เป็นยังกือ ยังโวเรื่องนี้เป็นกือหอมเกิน ใส่เฮาเอาใส่อะไร ใส่น้ำขี้สังลอยมาแหละ เหมือนเฮาใส่น้ำปลาสังนั้น มันหอมๆ หวานน่ะ อันน้ำเรื่องโวเรื่อง เปิ้นฮ้องเสียงแหย่น เสียงแหย่นนั่นนะ โหว่าเสียงแหย่น เสียงแหย่น เพราะว่ากือหอม กือหอม กือหอม อ๋อ อันนี้เหนือลงมาเร็ว เหนือลงก็เห็นเสมอดอก ทั้งนี้ บ่อคำก็มีอะ มี บ่อคำก็มี บ่อเงินก็มี บ่อตอง บ่อสังก็มีเบิด โอ้ เดี๋ยวก่อน สักหน่อยมีเหมือน ถ้าได้พระเจ้าโพธิ์ของเมืองโพธิ์ เมืองโพธิ์อะเนาะ พระเจ้าก็โพธิ์ไว้เนาะ พระเจ้าก็โพธิ์ไว้แล้ว เนี่ย พอกินว่าเสียงช่างดีเสียเตี้ย อ๋อ ก็ว่าแหละ ซะเมืองวอ เมืองวออะ ไอ้โห จะว่าจิงกู่อะเนาะ จิงกู่นะ จิงกู่เมืองวอ จะแต่ยังว่าเมืองโพธิ์ เมืองโพธิ์ เมืองวอ เมืองวอ พระเจ้าก็ จิงกู่ จิงกู่ เมืองวอ อ๋อ แต่จังว่าจัง อันยัง ลูกข่อยว่ายังปะตาหินอันนั้น เนาะ แท้หินอันนั้นแหละ หมอย่านั่งนำมันน่ะ อันก็พระเจ้าเฮ็ดไว้ กวางหมู่กวางอะ อย่าข้าไปหมู่เขาพาไหลสา สุสามหมู่เขาเรื่องมันเนี่ย ถ้ากินยามันเหมือนในคำอันนั้นน้อยเรื่องมันในก็อยู่มันไว้ อันนี้ก็ใช้ พระเจ้าเปลี่ยนไว้เนาะ ในกี่ร้อยปี กี่หมื่นปีมาก็ปันปี เหมือนเนี่ย จีมันเหมือนขำเอาน้อยๆ นึงอ่ะ หรือมันได้กว่า กลางไม้ป้ายหมู่เขาว่าอะไร สิหามหมู่เขา คนหนึ่งกัน อ๋อ อันนี้อยู่นั่น ผาหินโอ้โหเนาะ เผากับหมู่กัน หมู่กันไหวที่มืดหลีเนี่ย ที่หันกระต้องอ่ะเนาะ เห็นหรือมันได้กว้าง กว้างอ่ะ จะกันอยู่หรือมันได้มันต้องมาให้จะ หินเนี่ยกว้างๆ อ่ะ หน่วยหนึ่งเนี่ย มีกระเจมันเหมือนไอ้ขำเลย โอ้ย ไม่มีเศษเลยทีอัน คุณก็อยู่เหนือกันก็ไร ไหล เมื่อกะป้ายหมู่เขาสิลอย ป้ายได้เสียหมู่เขา ตามเผากับหมู่กันเมื่อเนาะ ที่นั่น มื้อนี้มีอ้ามดีวิเศษได้หินนั่นน่ะ มื้อนี้คำเสียคำไหนนะ เอากวาง มื้อนี้หิน พาลงมื้อนี้ อ๋อ ยัง แต่ว่าเมืองเจ้าของวอน เขาจะพวกแอวจอดอ่ะ เป็นห้อยกินห้อยเสียง จากเจ้าที่กินอะไรก็มื้อ น้ำกินน้ำตาลเนาะ แต่บ่เหมือนกัน ว่าใครมือแอว กันเนี่ย ว่าใครมือแอว ว่าใครมือแอวอยู่ อ๋อ ใคร เมืองกาเมืองวอนเนี่ยมันไหลก็แอวเด้อละ อ๋อ จึงคงเนี่ย เมืองแอวละ เมืองสัก กำเนาตัวมันเมืองแอว ให้กะที่นั่นนะ เขาก็โกนวนโกนสินกินนี่ แม่มาเกิดแล้วตู่เขาก็ โอ้ย แม่โกนเมืองอ่ะเป็นตู่ที่ไหน ตู่ที่ไหน มาเลย มากินมาตาน มาโหมเหมือนเสือ อันนี้ อันนี้เมืองวอ แล้วก็เมืองกาไปเนี่ย เมืองกาออกกาขันไปไหนก็ออกกาขันมันตกขันไหน มันตกเนาะ ได้เฮาอยู่ที่ไหนเป็นเมืองบัวเนาะ เนี่ยออกกาไปไหน แล้วก็เมืองไล่เรา เมืองไล่เราอยู่ ที่ไหน เมืองไล่ที่ยัง ที่ออกมาขันวันออกขันไหน ขันนั้นขันซื้อเหมาขันไหนเนาะ กี่เอา กี่อัน กี่อัน กี่ลัก มาฮอดเมืองบัวตัวแหละ กี่กิโล กี่มี อันนั้นจะเป็น อันนี้เป็นถ้ำเนาะ เพิ่นห้องถ้ำเมืองไล่ ถ้ำเมืองไล่ ถ้ำเมืองไล่ อันนั้นก็หลีกันเนาะ อันนี้ไกลกันนะ ไกลกันนะ ก็มี 40 หลักไป ไว้คนตั้งซื้อก็มี อ๋อ ก็มี 30 ซาวหลักไปหนึ่งเหมือนกัน สามหลักเหมือนกัน อันเดียวเขาพิการนั่งซื้อเหมาเอากับผู้เอื้อ ผู้เอื้อก็กะเจิญชินเปิ้นไม้ไว้เนี่ยก็ เจิญชินที่นั่นก็เป็นถ้ำเมืองไอ้ว่าเรียกเปิ้นกะ เนื้อหลวงเปิ้นกะตั้งดีอยู่ว่าอย่างเนาะ อ๋อ ที่นั่นนะเจ้า นี่กะที่นั่นก็ ไม่แม่นเฮานี่กะเถิงที่นั่นเฮาก็อีจังปาก็บ่ตัวเมืองไหวถ้ำเมืองไล่ก็มีวัดที่ไหนเปิ้นยังโกนอยู่ จม เฮาบ่เสียเกิงใจสังเลย เดี๋ยวก็เอาเมืองกาอยู่อะ เอาอยู่อะ เมืองกาก็เป็นเถิงย่านมาแล เถิงเฮาโกสังขารปีใหม่มาก็ใครซื้อกะแอว ปะตาผาเสือ ปะตาลอยกอนนี่ ปะตาผาเสือมีเนาะ ปะตาผาเสือก็เหมือนโตหาโตข่อยว่านี่ หินหลงๆ กว้างๆ จังมาตั้งวิหารเถิงเหนือ มันได้จังกั้งหินนั่นนะ อ๋อ อองน้ำโมไว้อยู่ เผากะไหว ปะตาผาเสือ ไว้ที่ไว้จังกะตังน้ำนั่นเลยเนาะ แหมเขาแหมที่สังอากินน่ะ ต้านกะตังน้ำเนาะ อีจังปะตาลอยกอนก็เหมือนนั่นเนาะ หินกว้างๆ แล้วจะกะตั้งวิหารนั่นหรือมัน ห้องว่าปะตาผาเสือเนาะ ปะตาผาเสือ ปะตาลอยกอน ปะตาลอยกอน แล้วก็ปะตา ผาเสือ ปะตาผาเสือ ปะตาลอยกอน แล้วก็ ไอ้ปะตาหิน ถ้ำเมืองไล่ ถ้ำเมืองไล่ อีนั่งปะตา อาจจะ อ๋อ ว่าหินอาจจะเหมือนจะเป็นปะตาหิน นี่ก็บ่ได้เปิ้นเห็นคนตั้งดีๆ ไว้อะ เนื้อหลวงก็เห็นเฮิรนเห็นวัดสังฆะก็ตั้งนะ เนื้อหลวงยังโกนกะหลีกะโปอยู่ นี่ อันตี้เมืองลานี่ก็มีนะว่า ปะตาผาเสือหวานไล่เนาะ หวานไล่เมืองไล่นี่ ตี้เมืองลานี่เขาว่ามีตี้เมืองลา เขาว่ามีตี้เมืองลานะ เดี๋ยวมันเดินนี่มาฟังเก็บปอวานี่มีตี้ไปนั่นเนาะ มีสองตี้เลยเนาะ อ๋อ โอ้ย มีเศษติดๆ ทำนั่นจะเป็น ทาง ยังกะเขายังฮู้แล้ว เขากะเปิ้นจะเป็นกะเถิงคักหน้าลูกอินน่ะเนาะ คักหน้าลูกอินน่ะ แม่นมายากกว่าเปิ้นออกคักหน้าจังกะนะ มาเป็น